Shvngbe mvdv̀m taq Vkàngpè Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq. Yalvbán nø angwà nár chuq lvbán wa lvbán Vkàngpè angni svng gùng bǿshà. Yalvbán Vkàngpè Yesu mvdø̀ng shvngøt dvtú we taq ngà dø̀ng dakngà lòng nø jip we dvrá nvng kàshvtuq shúrìò kà svng catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í, welòng svng lè vrá shvdøng shvnganglv́m rvt dø̀ng dakngà wa shvngøt dvtú we nár nìgø íe. Yalvbán rø vdu we jø̀m mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Cìrvt 15 tut 15 ciq kèní 20 ciq, mòngkà níciq 1 Korin 2 tut 6 ciq kèní 10 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 ciq kèní 37 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Cìrvt 15 tut 15 ciq kèní 20 ciq vdùng taq Gvray Gvsvng í nø í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe svng shá lú nò we nvng shvngbe svng yv́ng lú nòe. Angí pv́nmv́n bǿà we bashaq vsvng vrv̀m kaq svng gø yà ngò nø vsvng í wáshì we bv̀nlì rì shvngbe kaq svng gø angí mvsø ngòe wae. Mòngkà níciq 1 Korin 2 tut 6 ciq kèní 10 ciq vdùng taq Gvray Gvsvng í nø pvlàcè wal taq kèní pàzí pàrvt svng nøngmaq yv́ng ø svzōò nø dvta nòe wa shvdv́me. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 17 ciq kèní 37 ciq vdùng taq nø Vkàngpè Yesu shø̀n we taq jip we dvrá nvng kàshvtuq shúrìò kà svng catlv́m rvt dø̀ng dakngà we mø̀í, welòng svng lè vrá shvdøng shvnganglv́m rvt mv́ng dø̀ng dakngà wae. Jip we dvrá nvng kàshvtuq shú kàrì vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvdv̀m kaq shǿnshì bǿì we kà yalòng nø jø̀m mòngkà ciq rì shvngbe svng tvnuò nø shǿnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesuí nø yalòng svng shvdøng shvnganglv́m rvt í lúngì tvrà svng shvngshvng wacè shø̀n sórí dvkv́me. Yalvbán taq røì we jø̀mciq nø Vkàngpè Yesuí shìgùng mvdv̀m yv́ng dvsha ngò we mòngkàrì taqkèní nv̀mlat wár íe. Yalvbánò mòngkàciq taq mvtú vbì dang taqkèní gø dvkv́m we vbáe. Werì nø tiq taq vsvng shvt we shv̀mná rí we tvrà nvng cìnge. Vní taq svma lvngà dvchap we tvrà nvng cìnge. Vshø̀m taq dø̀ngku vbv̀r vkang we nvng cìnge. Vbì taq mvdøng mvman we dvgv́mkà shø̀n we nvng cìnge. Yarì íe. Namaq taq døngman lòng nø dvrá shvrarì nvng Parisherì mvdv̀m mvzv́n døngman ràe wae. Vkàngpè Yesu ang dvzv́rrì kaq svng shø̀n we nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngman nøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn gúng mèlún lúngnøng. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq. Namaqò kà nø í lòng nø íe, mø̀í lòng nø mø̀í wa mv́ng shǿn ràe. Yakàní mvdv̀m mvzv́n èshø̀ nò we kapà ínìgø mvgvm vnaq pè kèní bung we íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 37 ciq. Vrá nø Vkàngpè Yesu shvrúng we tvrà. Vkàngpè Yesuí nø lv̀mboqrì dòngnøt mvcø̀n mv́ngshv̀r we døngman vsvngrì wáshì lúnlv́m rvt shvrúnge. Dvtut Vkàngpè Yesu angmaq svng shø̀n we taq angdèí èshø̀ nò kà vpǿ nø ringlv́m dvpvt døngman we v́lràe wae. Wekvt wa pà dvgv́mkà gø shǿn mvrà. Kà shvbóng dø̀ngku shvzøngshì dvgvp gv́rshì we kà shvdiq svng vpǿ shvring nø gv́lràe. Akvt dø cv́n dvgøm lùngí Gvray Gvsvngí kupgar we shvmán jejú svng vtoshì we lv̀mboqrì dvzømshúrì wáshì lúnlv́m íe wa kà íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesu Kristu shvrúng we taq dvbù lúnlv́m lv̀mboqrì kaq svng shvngøt dvtú dvká mò padø dèni nøngmaq shvngbe kaq svng gø dòngnøt mvcø̀n mv́ngshv̀r we rvcv́ngcèrì Vkàngpè Yesu vdùng taq Gvray dvrá svng cv́n dvgøm we døngngv̀ng we shvngø̀mré Gvray dvzømshúrì kv́mnøt v̄l we rvcv́ngcèrì wáshì lúnlv́m dvpvt ègōìe. Dèká mì we mòngkà gø íe. Cìrvt lèga taq gø̀nshaq cúnshìlv́m lùng nvng shìlv́m lùng svng vsvng rìò mv́l dv̀ngø vgv́rshaq í nø ang rvcv̄ngshì lòng svng ang svngni zí lú ngòe wae. Vkàngpèò paqzí nyam bvnya nø vtvng rvnaqe. Angí nø pv̀n vrv̀m í dv́ngte shvngbe svng sháò nø yv́ng lú nòe. Vsvng kagǿ svng gø mvrà vléshì dvzv́r we màvl. Dvrá lòng svng catlv́m rvt gø vmíng vkv́ng zì we màvl. Dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng dvsha ngò we mòngkà taq yadø wàe. Gvray svng ngò ring vtvng paqzí nyam bvnya kàí namaq svng shø̀ nìe. Yalòng paqzí svng rvgaq tø̀mò du gàmzø̀ kagǿ ínìgø shá mvlú nò. Jø̀m mòngkà taq vrū yà ngà dø tiqdvchá neí mvyà ngò, vnàí gø tá mvlú nò nø, vsvng nøtní mvcíng mvrv̀rshì dang Gvray svng í nø ang kaq shóngshìrì dvpvt dvgǿaòe wa shø̀n yà ngì. Vrá nø Gvray svng í nø pvlàcè war taqkèní yadang svng nøngmaq yv́ng dvtā nòe wa dvzv́r Polo taqkèní akvt dø Gvray svng nyam bvnya paqzí Gvray ang nøt shvrúng lùng svng shvngøt dvtú nø shèdǿ mìe. Naò kà nø í lùng nø íe, mø̀í lùng nø mø̀í wa mv́ng shǿn raqe wa Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 37 ciq taq Vkàngpè Yesu angí shvngøt dvtú yà ngì dø tiqdvchá døngman we kv́mnøt tvrà taq dòngnøt mvcø̀n tiqgóng shvngbe taqkèní vchàng nø Vkàngpè Yesu shvrúng we taq shvkse wáshì nø cúnshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zimyøe. Shvngbeí Vkàngpè Yesu Gvray mòngzø̀ròng vtōshì laq lú nì. Shvngbe svng pàmvrá.